Tun tpur samsa raan Kchiir Laaika va Miitem maa 11. Pau bul le Tabera mun. Malam 1. Ungta Israel nau rek ka miat ren in thungta Mukpu do arya ki psul slamda. Mukpu ngi maria thungta plung pthip suk lamda. Mukpu ngi marlak ini mei klat suk lamda. Ungu ungbi ma amnan mun angchia mei kbung sda. Malam 2. Audili Israel nau rek ki Moses hin trap lamda. Ungbi Moses ti Mukpu hin rin mak tham chak thungta mei ktrunga archu yauda. Malam 3. Ava leiyi mun ava minga Tabera mdadit mleija marlak ini Mukpu plung thit mei trungda. Moses ti lukchi mii 70 mdok salna. Malam 4. Tunva mmaan thung ki thunge ka am klok mii rek mpun yur lei ini kmesa knyeni nur lamda. Ungu Israel nau rek rukva kmesa mna pior lei ini tril lamda. As kmesa tu pior dati ne. Malam 5. Neni Egypt paam tha kpun kpon kpa dati tulvat sa pijil armai sang nam cha nam pias pijil klum tsa ina tu pior dati. Malam 6. Pdainu tunva ksol chang in ru tang me. Mana kmadon le dokat le amme. Malam 7. Tunva mana va chatra mu hep dati kipril sisi. Malam 8. Mii rek ki chet da pham pham purkuk da sun sum thu vai phin punda olive thau tu tukso then pen hepi kipnik lang lang ni mpen ni pun lom dak sok lamda. Malam 9. Mana amna mun kirvel thung va yani tubul tla mpa thu mana ruka tlada. Malam 10. Phungkam kheng ungu mii khimkhei bu in thrungut bul le kong da. Mtra in Moses ti aria da kdung re ni Mukpu plung thit ntlun leiji Moses ta ma plung pur da. Malam 11. Ungbi Moses ti Mukpu hin theda, asra or ne talu leiji hantoya adu tapia chak da, ungu mlei talu am na usui chan ti mu hantoya thu mii rek ka or krik adu tuphar da. Malam 12. Hantoya knem mii rek ava nei dupluk lam moi. Talu leiji nawi mnu anu di de yon lulu ngi kham bule arpom da Mpa le hin na pau rel dok dil troyi ava paam kpak thra dut sipli. Malam 13. Hauya knem mii rek du chak ra kmesa ava nei va tva ki thlam nei da. Mleya du chak raan kmesa mhaipi ina inni dida mmaanni nei khin trap dam tril ina. Malam 14. Hantui hauya knem mii rek va nei kthina dat va trip sang rang trip chang mangi kurkhel re ni bor krik champi. Malam 15. Antoram kurthut ta nia mhai e yau chda tu. Tidita na vansat lo kurthut ta nia mhai e yau cha. Malam 16. Ungbi Mukpu ngi Moses hin theda, nang ngi Israel nau rek thungki mpau kset kver mi rek ungu maman tun nong kling kpura mi 70 apsol ra lubuk in kurdut na mun tha atri lam ra ithleng. Malam 17. Ungu mun ava thu nei ye ariung tum ni don le nang tu pau sam vera ungu nang athungi phla rek ang che nei ye lau nik don le maman hin pun che pik ni lam nik di unta mamani nang abor krik akdot tri lam ra nang athina ngi dot nimti. Malam 18. Ungta mi rek hin anto athe pik lam duk ni kat ti ikar lau chalam so, ikar lau chalam so, ungu nani kmesa ksa phasnandi. Talu le yi nena ksa ra kmesa va kungi mukpi sran da Egypt paam thang va antalu ngi tam in peme kidi ngi Mukpu do arya ki do the inda. Ava le yi Mukpu ngi adu sa ran kmesa akpi ran. Malam 19. Nani ni khat ni kni mata ni pranga mata ni 10 mata ni 20 thung dati kmesa chani mante. Pdainu anar thuni kthuk dati plok. Kot re ni adu cha lei ini thla peng khat thu apini kan de mleya nan thungi ka am Mukpu plei thin tinu asing rel ini tupursin le inti. Tak klaura neni Egypt paam thungki sun inda kidingi athe ina. Malam 21. Pdainu Mukpu ngi theda, Mukpu ngi kset mi nei kdo tria punpi arya truk ungu thla peng khat thu mdo sak ran kmesa pilam nik di ditinu tak hepi athe data. Mamani khop pim do sak ran kmesa va don khal te yo rang ki moi. Mata trun di thungki tulva rai kim khai tupur kurang da. Malam 23. Ungbe Mukpu ngi Moses hin theda, Mukpu va mersit cho moi. Tunva nei kpau na reka antome tidit nangi dei na di. Malam 24. Ava le yi Moses ti mi rek hin Mukpu pau rin pau na rek ava song da mma ngi ver mi rek thungki mi 70 ksol da lubuk in ksir thu tri lam da. Malam 25. Ungta Mukpu ngi armei tun aryong tum da ungu mhin theda, Moses thungki pla rek ang che lau da kver mi rek 70 hin pun tri pik lam da pla avangi mlen thani mutun thungta mamani pau phung lamda pdainu mamani kurnol bong lamme. Malam 26. Tunva mamani ma am nan mun thu milai kni amda. Milai khat minga Eldad ungu khat minga Medad ungta pla hava manve tun tung da hava manve mii rukka dophu dok pdainu lubuk in tkurdut na mun thung va chet lam me mleija mmaan am na mun thu manve va pau pung lamda. Malam 27. Ung bik se nau khati hang chen da Moses hin pau son pik da. Eldad le Medad va na am naan thu pau mpun ina. Malam 28. Ung bik mma ngi sol rek thungki khat ung Moses do dol klo pik Nun chapa Joshua ngi theda, Nei Mukpu Moses nang ngi apdon pthi lam. Malam 29. Pdainu Moses tim hin theda, Nei tumra ukurthut lei nang apner imoi? Israel nau rem kheng kulpu ngi kamda mlen thani Mukpu pla tung kuthut be ava nei kdongai sa. Malam 30. Ungta Moses le ver mii rek ka ma am naan mun thu dil kim le lamda. Mukpu do plat pva rek. Malam 31. Ungta Mukpu hin ki tatli rang da trun pva rek ava mlung pi ngi hol da mmaan am na mun ploi da khutup 2 pa da te kun thlu da mtlak na mun ava ntroi bi le changi ni khat ni lik klot ti tutroi ra. Malam 32. Ava nit yani mii rek ki kardel da kyong lamda maptuk ni rukva ni lu ni pva kyong lamda kumi khat lenge choi pun khat kurdu ngi ukyong amme. Am naan mun ava mmaanni pva rek dupho inni dim chida. Malam 33. Mmaanni kime sam do cha ran thloi pok dat arlan inni Mukpu ngi lung thit lop suk lamda kime sak sa me dati Mukpu ngi om lai tamso sip suk lamda. Malam 34. Au lei ye mun ava minga Kibroth Hattaavah dida mleija kekram ren mii rek mun au thu dimen da arul lamda. Malam 35. Mmaanni Kibroth Hattaavah thungki Hazeroth tha kunthot lamda. Hazeroth thu kseng bong lamda. Valim avangi Miitem maa 11 tu prcham minak tua vaksi lei khat tu prcham. Kriya sakhim khen pan pung Jisu su than na dupi chan sa Jisu ni.